Hello and welcome again Skill Era Academy YouTube channel କି। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ଚାଲିଛି ଏକ୍ସେଲ ସିରିଜ। ଆଉ ଏକ୍ସେଲ ସିରିଜ ର ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର କ୍ଲାସ 5। ଯଦି ତୁମେ ପ୍ରିଭିୟସ କ୍ଲାସ ମାନେ ନି ଦେଖବାର୍ ତେ ପହଲା ସେଟା ଦେଖିନିଅ, କାହେଲେ କି ସେଇଟା ଯଦି ତୁମେ ପହଲା ଦେଖିନେବ, କନେକ୍ଟ କରିପାରବ ପ୍ରିଭିୟସଲି ଆମେ କାଣା କରିଥିଲା ଆଉ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟଲି ଆମେ କାଣା କରୁଛୁ, ଆଉ ତୁମକୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଜି ହେବା। ଯଦି ତୁମର ଡେସ୍କଟପ୍ ଅଛି ବା ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଅଛି, ତ ତୁମେ ସେଟା କି ଓପନ୍ କର ବା ଅନ୍ କର ଇହାଦେ ଆଉ ପ୍ରାକ୍ଟିସ କରତେ ଚାଲ। କାହେଲେ କି ତୁମକୁ ବେଟରଲି ବୁଝି ହେବା ଆମେ ଯେନ୍ଟା କରତେ ଯାଉଛେ। ବା ତୁମେ ନୋଟବୁକରେ ନୋଟ୍ କର ସବୁ ସର୍ଟକଟ୍ କି ମାନେ ବି ଯେନ୍ଟା ଏ କ୍ଲାସରେ ବତା ହଉଛି। ଓକେ, ତ ଆଜି ଆମେ ଫାଷ୍ଟ ଚାଲ ଦେଖିନେମା କାଣା ପଢ଼ମା ଆମେ ଏଇ କ୍ଲାସରେ। ଆଜି ଆମେ ଏଇ କ୍ଲାସରେ ପଢ଼ମା ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଗ୍ରୁପ। ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଗ୍ରୁପ ଅଣ୍ଡରରେ ଆମେ ଏଇ ସବୁ ଅପସନ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ ପଢ଼ମା ଆଜିକା କ୍ଲିୟରଲି। ଓକେ, ଆଉ ଏଇ ସବୁ ଅପସନ ତୁମେ ଜାଣିଗଲା ପରେ ତୁମକୁ ଇଜି ହେବା ଏକ୍ସେଲ ରେ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ସେଟିଂ କରବାର ଲାଗି। ଓକେ, ତ ଚାଲ ଆମେ ଯିମା ଆମର ଏକ୍ସେଲ ସିଟ୍ ନିକେ। ଆଉ ଏଇ ଏରିଆରେ ଦେଖ, ମୁଇଁ କିଛି ଅଲରେଡି ଟାଇପ କରିଦେଇଛେ, ଯେନ୍ ଯାକି ଆମକୁ ବେଶୀ ଟାଇମ ୱେଷ୍ଟ ନି ହୁଏ ଟାଇପିଂ କରବାର ଲାଗି। ମୁଇଁ ଇନୁ କିଛି ଡାଟା ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିଦେଇଛେ। ତ ଦେଖ, ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଗ୍ରୁପ ଆମେ କାହେଲେ ଶିଖମା? ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଗ୍ରୁପ ଶିଖମା କାହେଲେ, କାହେଲେ କି ଆମର ଯେନ୍ ଟେକ୍ସଟ ମାନେ ଅଛି ନା, ସେଟା କି ଏକୁରେଟଲି ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଆଲାଇନ୍ କରିପାରମା। ଯେନ୍ତା କି ଦେଖ, ଏଇଟା ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ ରେ ଅଛି, ଏଇଟା ରାଇଟ ସାଇଡ ରେ ଅଛି, ଏଇଟା ଫିର ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ ରେ ଅଛି, ଏଇଟା ଫିର ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ ରେ ଅଛି। ତ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବି ଟିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର୍ ତାର ସେଟିଂ ରେ। ପ୍ରିଭିୟସ କ୍ଲାସ ରେ ଆମେ କାଣା କରିଥିଲା? କଲର ଦେବାଟା ଶିଖିଥିଲା, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ, ଷ୍ଟାଇଲ ଦେବାଟା ଶିଖିଥିଲା। କିନ୍ତୁ କାଣା ହେବା ଦେଖ, ଯଦି ଆମେ କଲର ବି ଦେଲା, ଏଥିରେ କିଛି ଫଣ୍ଟ ଷ୍ଟାଇଲ ବି ଦେଲା, ତଥାପି ଭଲ୍ ନି ଦିସେ ସିଟ୍ ଟା, ଯେତେବେଲେ ତକ୍ ତୁମେ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ସେଟିଂ ନି କରବ, ଅଧୁରା ଏ ତୁମର ଡାଟା ସିଟ୍ ଟା ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ବା ଷ୍ଟାଇଲ ରେ। ଓକେ, ତ ଆମେ କେନ୍ତା କି ଲୁକ୍ ଆଉ ଟିକେ ବେଟର କରି ପାରମା, ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଅପସନ କେ ଶିଖିକିନା ବା ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ର ଏଇ ଅପସନ ମାନକେ ଶିଖିକିନା। ଓକେ, ତ ଦେଖ, ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ରେ ଆମର ନାଇନ୍ ଟାଇପ ର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଆଏସି। ଫାଷ୍ଟ ଅଛେ ଆମର ଆଲାଇନ୍ ଟେକ୍ସଟ ଲେଫ୍ଟ। ଆଲାଇନ୍ ଟେକ୍ସଟ ଲେଫ୍ଟ ବେଲେ କାଣା ଦେଖ, ଯେତେ ବି ଇନୁ ଡାଟା ଅଛି, ମୁଇଁ ସବୁକେ ସିଲେକ୍ଟ କଲି। ପହଲା ତୁମକୁ ସବୁ ଡାଟା କେ ସିଲେକ୍ଟ କରବାର ଅଛି। ଆଉ ସିଲେକ୍ଟ କରବାର ପ୍ରୋସିଜର ତ ବତେଇଛେ ନା, ଲେଫ୍ଟ କ୍ଲିକ୍ ହୋଲ୍ଡ କରିନା ତୁମେ ଡ୍ରାଗ ନା ସିଲେକ୍ଟ କରି ପାରବ, ବା ଯେ କୌଣସି ଗୁଟେ ସେଲ୍ ରେ ତୁମେ କ୍ଲିକ୍ କଲ ଆଉ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏ କଲେ ବି ସିଲେକ୍ଟ ହେଇଯିବା। ଓକେ, ତ ପହଲା ଆମେ ଶିଖମା ଏଇ ଏରିଆରେ ଲେଫ୍ଟ ଟେକ୍ସଟ ଆଲାଇନ୍। ତ ଦେଖ, ଲେଫ୍ଟ ଟେକ୍ସଟ ଆଲାଇନ୍ ବେଲେ କାଣା? ଏଇଟା ହଉଛି ଲେଫ୍ଟ ଟେକ୍ସଟ ଆଲାଇନ୍ ର ଅପସନ। ଓକେ, ତ ମୁଇଁ ଦେଖ, ଯେତେବେଲେ ସେନୁ କ୍ଲିକ୍ କରମି, ଯେନ୍ତା କି ଦେଖ, ଏଇଟା ରାଇଟ ସାଇଡ ରେ ଅଛି ଗୁଟେ ସେଲ୍ ର, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଅଛି ଲେଫ୍ଟ ରେ, ଏଇଟା ଅଛି ଆମର ଲେଫ୍ଟ ରେ କଲମ ର। ତ ଟୋଟାଲ କେ ମୁଇଁ ସିଲେକ୍ଟ କଲି ଏଇ ଏରିଆରେ, ଆଉ ଯଦି ଲେଫ୍ଟ ଟେକ୍ସଟ ଆଲାଇନ୍ ରେ କ୍ଲିକ୍ କରମି, ସବୁ ଦେଖ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ କେ ଆସିଗଲା। ଏଇଟା ବି ଲେଫ୍ଟ ରେ ଆସିଗଲା, ଏଇଟା ବି ଲେଫ୍ଟ ରେ ଆସିଗଲା, ଏଇଟା ବି ଲେଫ୍ଟ ରେ, ଏଇଟା ବି ଲେଫ୍ଟ। ଓକେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଇନୁ ଇନକ୍ରିଜ କରି ଦଉଛେ କଲମ, ତୁମେ ଜାଣି ପାରବ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ ରେ ଆଇସି କି ନି ଆସି। ହେଇଛି ନା? ସବୁ ଦେଖ, ଯେତେ ବି ଆମେ ଟାଇପ କରିଛୁ, ସବୁ ସେଲ୍ ର ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ ରେ ଆଇଛି। ବୁଝିହେଲା? ତ ମତେ କାଣା କରବାର ଅଛି, ଏଇ ସବୁ ଡାଟା କି ଯେତେ ବି ଆମେ ଟାଇପ କରିଛୁ, ପୁରା ମଝିରେ ରହିବାର କଥା। ଓକେ, ତ ସେଣ୍ଟର ରେ ରହିବାର କଥା। ତ ଆଉ ଥରେ କାଣା କରମା? କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଏ କରମା, ସିଲେକ୍ଟ ହେଇଯିବା। ଯେ କୌଣସି ସେଲ୍ ରେ କ୍ଲିକ୍, ଡାଟା ଯେନ୍ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରୁଛୁ, ଯେ କୌଣସି ସେଲ୍ ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିକିନା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଏ। ଓକେ, ଜଷ୍ଟ ପ୍ରେସ୍ କରବାର ଅଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଏ। ଦେନ୍ ମୁଇଁ ଯଦି ମିଡିଲ ବା ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍ କେ କ୍ଲିକ୍ କଲି, ତ ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍ କେନ୍ଟେ? ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍, ଏଇ ଅପସନ। ଓକେ, ତ ଏଇ ଏରିଆରେ ଆମେ କାଣା କରମା ଦେଖ, ମୁଇଁ ଯଦି ଏଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରମି, ତ ସବୁ ସେଣ୍ଟର କେ ଆସିଗଲା। ଦେଖ, ସବୁ ମଝି କେ ପୁରା ଆସିଗଲା। ଯେତେ ବି ଆମେ ଟାଇପ କରିଥିଲା, ସବୁ କାଣା ହେଇଗଲା? ପୁରା ମଝି କେ ଆସିଗଲା। ବୁଝିହେଲା? ଇହାଦେ ଆମେ ଆନମା ସବୁ ରାଇଟ ସାଇଡ କେ କେନ୍ତା କରି ଆସବା। ତ ଫିର ଆଉ ଥରେ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କଲା, ଆଉ ଇହାଦେ ଆମେ କରମା ରାଇଟ ବା ଆଲାଇନ୍ ଟେକ୍ସଟ ରାଇଟ। ତ ସେହି ଅପସନ କେନ୍ଟେ? ଓକେ, ସେଇ ଅପସନ ହେଲା ଏଇଟା। ଓକେ, ଆଲାଇନ୍ ଟେକ୍ସଟ ରାଇଟ। ଯଦି ମୁଇଁ ଏଇଟାକେ କ୍ଲିକ୍ କରମି, ଦେଖ, ସବୁ ରାଇଟ ସାଇଡ କେ ହେଲା। ବୁଝିହେଲା? ଆଉ ଥରେ କରି ଦେଖମା। ପହଲା ସିଲେକ୍ଟ କଲା, ଲେଫ୍ଟ କେ କ୍ଲିକ୍ କରି ଦେଖମା, ସବୁ ଲେଫ୍ଟ ରେ ଆସଲା। ଓକେ, ସିଲେକ୍ଟ କଲି, ସେଣ୍ଟର ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲି, ଦେଖ ସବୁ ସେଣ୍ଟର କେ ଆସଲା, ପୁରା ମଝି ମଝିରେ ଆସଲା। ଆଉ ଥରେ ସିଲେକ୍ଟ କଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ରାଇଟ ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲି, ତ ଇନୁ କାଣା ହେଇଗଲା? ରାଇଟ ସାଇଡ କେ ଆସଲା। ଓକେ, ତ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆମେ କାଣା କରିପାରମା? ଲେଫ୍ଟ, ସେଣ୍ଟର ଆଉ ଆମେ କରିପାରମା ରାଇଟ ଆଲାଇନ୍। ତ ମତେ କାଣା କରବାର ଅଛେ ଦେଖ। ଏଇଟା କାଣା ହଉଛି, ଆମର ସେଲ୍ ମାନେ ସ୍ମଲ୍ ଅଛେ ନା, ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍, ରାଇଟ ଆଲାଇନ୍ ବା ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍ ଆସିଯାଉଛି। ମୁଇଁ ଯଦି ଏଇ ସେଲ୍ ମାନକେ ଟିକେ ଇନକ୍ରିଜ କଲି, ହେଲା, ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ ଦେଖ, ଯେନ୍ଟା ବି ଫାଷ୍ଟ ରେ ଆପ୍ଲାଏ କରମା, ଯେନ୍ ଆକ୍ସନ ମାନେ ହେବା ଫାଷ୍ଟ ରେ, ସବୁ ସେଲ୍ ରେ ସେଇଟା ବି ହେବା। ଯେତେବେଲେ ତୁମ ସେଲ୍ ର କାଣା ହେଇଥିବା, ଟିକେ ତାର ସାଇଜ ଟା ଲାର୍ଜ ଥିବା। ତୁମେ କାଣା କଲେ ଦେଖ, ସାଇଡ ରେ ଏଇ ଏରିଆରେ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଓକେ, ଏଇ ଯେନ୍ ଲାଇନ୍ ଅଛେ ନା, ଏଇ ଏରିଆରେ ମୁଇଁ କ୍ଲିକ୍ କରିକିନା ଆମ ରୋ କେ ଟିକେ ଇନକ୍ରିଜ କରିଦେଲି। କାହେଲେ କି ତୁମେ ଇନୁ ଜାଣି ପାରବ, ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଯେନ୍ଟା ଚେଞ୍ଜ କରମା, ଓକେ, ତୁମେ ଜାଣି ପାରବ ଭଲସେ। ତୁମେ କାଣା କଲେ ଦେଖ, ଗୁଟେ ରୋ କେ ମୁଇଁ ଇନକ୍ରିଜ କରିଦେଲି, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ହେଡିଂ ଦେଇଛୁ। ଓକେ, ତ ଆମେ ଇହାଦେ କରମା କାଣା? ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍, ଦେନ୍ ମିଡିଲ ଆଲାଇନ୍ ଆଉ ଦେନ୍ ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍। ତ ପହଲା ଆମେ ଶିଖମା ଇନୁକା, ହଁ, ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍। ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍ ମତଲବ କାଣା ଦେଖ। ପହଲା ମୁଇଁ ସିଲେକ୍ଟ କଲି ସବୁକେ, ଯଦି ମୁଇଁ ଲେଫ୍ଟ କଲି ତ ଲେଫ୍ଟକେ ଆସଲା, ରାଇଟ୍ କଲି ରାଇଟ୍‌କେ ଆସଲା, ସେଣ୍ଟର କଲେ ସେଣ୍ଟର ହେଲା। ମୁଇଁ କାଣା କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ? ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍ ଯେନ୍ ଚୁଜ୍ କରିଛେ, ଏଟା ଟପ୍‌କେ ଆସବାର୍ କଥା। ତ ଆମେ ଇନୁ କାଣା କରମା ଦେଖ, ଇନୁ ଅପସନ୍ ଅଛି ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍। ଓକେ, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍। ଓକେ, ଏଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରବାର ଅଛି ଏଇ ଏରିଆରେ। ତ ପହଲା ସିଲେକ୍ଟ କଲା ଡାଟାକେ, ଦେଖ ତଲେ କାଣା ଅଛି? ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍ ଆକ୍ଟିଭ୍ ଅଛି। ଉପରେ ଯେନ୍ ଅପସନ୍ ଇହାଦେ ଆମେ ଦେଖଲା ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍, ଦେଖ ଟପ୍‌କେ ଭାଇଯିବା, ବୋଲେ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍‌ର ଟପ୍‌କେ ଯିବା ଏଥିରେ। ବୁଝିହେଲା? ସେନ୍ତା ହିସାବେ ମତେ ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍‌ର ସେଣ୍ଟର ମଝିରେ ଆନବାର ଅଛି, ତ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଆନି ପାରମା? ହେଲା, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ଏଇ ଯେ ନେକ୍ସଟ ଅପସନ୍ ଅଛି, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ସେଣ୍ଟର, ଓକେ ନା, ବା ମିଡିଲ୍ ଆଲାଇନ୍। ଆମେ ଇହାଦେ ମିଡିଲ୍ ଆଲାଇନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରମା। ଏଇଟା ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଦେଖ, ଆମେ ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟର ମିଡିଲ୍‌କେ ଆସଲା। ଏଥିରେ କାଣା ଆସଲା? ଆମେ ଟପ୍ ନିକେ ଗଲା। ଆଉ ତାର ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ଅଛି ଆମର ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍। ଓକେ, ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍ ଏଇଟା। ଓକେ, ତ କେନ୍ତା କରମା ଦେଖ। ଆମେ ଇହାଦେ ଅଛୁ ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟରେ। ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍‌ର ଟପ୍ କଲା, ଟପ୍‌କେ ଗଲା। ସେଣ୍ଟର କଲା, ଦେଖ ସେଣ୍ଟର ନିକେ ଆସଲା। ବଟମ୍ କଲା, ଦେଖ ବଟମ୍ ନିକେ ଆସଲା। ବୁଝିହେଲା? ଗୁଟେଥିରେ ମୁଇଁ କଲି। ସେନ୍ତା ହିସାବେ ମତେ ସବୁକେ ନା କରବାର ଅଛି। ଦେଖ, ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଚୁଜ୍ କରିଛେ, ଲେଫ୍ଟର ମୁଇଁ କଲି ବଟମ୍, ବୋଲେ ଦେଖ ସବୁ ଲେଫ୍ଟର ବଟମ୍ ନିକେ ଆସିଗଲା। ମୁଇଁ ଲେଫ୍ଟର ଟପ୍‌କେ ଚୁଜ୍ କଲି, ତ ଦେଖ ଲେଫ୍ଟର ଟପ୍ ନିକେ ଆସିଗଲା। ଯେତେ ବି ଅପସନ୍ ଅଛି, ଦେଖ ସବୁ ଲେଫ୍ଟ ନିକେ ଆସିଗଲା। ଏଇ ସାଇଡ୍‌କେ ସବୁ ଆସିଗଲା, ସବୁଥିର ଏଇ ସାଇଡ୍‌ମାନକେ ଆସିଗଲା। ବୁଝିହେଲା? ସେନ୍ତା ହିସାବେ ମତେ ସେଣ୍ଟରରେ ରଖବାର ଅଛି, ଓକେ ନା? ତ ମୁଇଁ ଇନୁ କାଣା କରମି? ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍‌କେ ଚୁଜ୍ କରମି, ତ କାଣା ହେଇଯିବା ଦେଖ। ଇହାଦେ ସେଣ୍ଟରକେ ଆସଲା, ସେଣ୍ଟରର ମଝି ଓ ସେଣ୍ଟରର ତଲେ ଫିର ରଖବାର ଅଛି, ବୋଲେ ସେଣ୍ଟରର ସେଣ୍ଟର ଓ ସେଣ୍ଟରର ବଟମ୍। ତ ଏଇଟା ହଉଛି ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍, ସେଣ୍ଟର, ଏଇଟା ହଉଛି ସେଣ୍ଟର। ଦେଖ ସେଣ୍ଟର ପୁରା ମଝିକେ ଆସଲା, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ବଟମ୍, ପୁରା ତଲକେ ଆସଲା। ବୁଝିହେଲା? ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଚୁଜ୍ କଲା, ସେଣ୍ଟରର ସେଣ୍ଟରକେ କଲେ ମଝିକେ ଆସବା, ସେଣ୍ଟରର ଟପ୍‌କେ କଲେ ପୁରା ଫାଷ୍ଟକେ ଆସିବ। ବୁଝିହେଲା? ତ ଦେଖ, ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆମେ କରିପାରମା। ଇହାଦେ ପୁରା ସେଣ୍ଟରର ସେଣ୍ଟରରେ ପୁରା ଆଇଛି, ପୁରା ମଝିରେ ଦେଖ ଆଇଛି ସବୁ। ବୁଝିହେଲା ନା? ପୁରା ସବୁ ସେଣ୍ଟରରେ ପୁରା ଆଇଛି। ଓକେ, ତ ମୁଇଁ ଇହାଦେ କାଣା କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ? ଆମେ ଶିଖଲା ଲେଫ୍ଟର, ସେଣ୍ଟରର, ମୁଇଁ ଇହାଦେ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ତ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ରଖଲା। ଓକେ, ତ ନର୍ମାଲି ଆମର ଏନ୍ତା ଥିସି, ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌କେ ଡାଉନ୍‌ରେ ଥିସି। ତ ମୁଇଁ ଏଇ ଜାଗାରେ କାଣା କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ? ରାଇଟ୍ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟର ସେଣ୍ଟର ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ। ରାଇଟ୍ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟର ସେଣ୍ଟର ବୋଲେ ଏଇଟା, ବୁଝିହେଲା? ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ର ମଝିରେ ରହିଲା। ଦେଖ, ସବୁ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ର ମଝିରେ ରହିଛି, ସବୁ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ର ମଝିରେ ରହିଛି। ଓକେ, ତ ମୁଇଁ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ର ଫିର୍ ଟପ୍‌ରେ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ତ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍‌ର ଫିର୍ ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍। ତ ଦେଖ, ଫିର୍ ଟପ୍‌ରେ ଆସିଯିବା। ବୁଝିହେଲା? ତ କେତେଟା ଆମର ଫର୍ମାଟ କଲା, ବୁଝିହେଲା? ଏଟାକେ ତୁମକୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ କରବାର ଅଛି, ତାପରେ ଜାଣି ପାରବ କେନ୍ତା ହିସାବେ ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି। ଓକେ, ତ ମୁଇଁ କଲି ସେଣ୍ଟରର ଟପ୍ ବୋଇଲେ ଟପ୍‌କେ ଆସବା, ସେଣ୍ଟରର ସେଣ୍ଟର ବୋଇଲେ ପୁରା ମଝିକେ ଆସିଯିବା। ଏତେ ଏଇଥିରେ ଯେତେ ବି ସବୁ ଫର୍ମେସନ କଲା, ଏଟା ସବୁଥିରେ ୟୁଜ ହବା। ଟୋଟାଲକେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେଲା ଇହାଦେ, ସେଣ୍ଟରକେ ପହଲା କ୍ଲିକ୍ କଲା, ତାପରେ ସେଣ୍ଟରର ସେଣ୍ଟର। ଓକେ, ତ ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଆରେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା। ବୁଝିହେଲା? ତୁମକୁ ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ କରବାର ଅଛି। ପହଲା ଗୁଟେ ରୋକେ ଏନ୍ତା ଇନକ୍ରିଜ କରିଦେବ, ତାପରେ ଜାଣି ପାରବ ତୁମେ, top align, then middle align ଆଉ ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍। ହେଲା? ତ ଆମର ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ, ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନମେଣ୍ଟ ଆଉ ରାଇଟ୍ ଆଲାଇନମେଣ୍ଟର କମ୍ବିନେସନରେ ଏଇ ତିନିଟା ଆମେ କରିପାରମା, ଯେନ୍ତା କି ଟପ୍, ମିଡିଲ୍ ଆଉ ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍। ବୁଝିହେଲା? ତ ତୁମକୁ ଏନ୍ତା ହିସାବେ କରବାର ଅଛି, ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍। ଓକେ, ତ ଆମେ ଏଇ କ୍ଲାସରେ କାଣା ପଢଲା? ଏଇ କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଶିଖଲା, ଓକେ, ଆଲାଇନ୍ ଟେକ୍ସଟ ଲେଫ୍ଟ ବା ଟେକ୍ସଟ ଆଲାଇନ୍ ବା ଆମର ଲେଫ୍ଟ ଆଲାଇନ୍। ତାପରେ ଶିଖଲା ଆମେ ରାଇଟ୍ ଆଲାଇନ୍, ତାପରେ ଶିଖଲା ଆମେ ସେଣ୍ଟର ଆଲାଇନ୍। ଆଉ ଏଇ ତିନିଥିର କମ୍ବିନେସନରେ ଆମେ ଶିଖଲା କାଣା? ଟପ୍ ଆଲାଇନ୍, ମିଡିଲ୍ ଆଲାଇନ୍ ଆଉ ବଟମ୍ ଆଲାଇନ୍। ଓକେ, କରିହେବା? ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ଆମେ ଯେତେ ବି ପଢଲା, ତୁମକୁ ଏଇଟା ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ ତୁମକୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ କରବାର ଅଛି। ଓକେ, ଆଉ ଯେ ଜାଗାରେ ତୁମକୁ ବୁଝି ନି ହେବା, ତୁମେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ କମେଣ୍ଟ କର, କେନ୍ ଜାଗାରେ ବୁଝି ନି ହେବା। ଓକେ, ମୁଇଁ ଚାହେମି ଆଉ ଟିକେ ବେଟର କରି ପଢାବାର ଲାଗି। ଆଉ ଯଦି ବୁଝି ହଉଛି, ଲାଇକ୍ ଏଣ୍ଡ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର ଅଛି। ଓକେ, ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।